Jerry Hunter, Jeffrey Papatie. Ils vont nous faire une petite danse. Mandeo, merci tout le monde! Là, mes amis. Allez, Mes amis, allez, bon, merci bien. On reste là, on reste là, on reste là.